بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو تربت ءِ توار مراگش ءَ گوں تالان انت۔ برامش چہ ریڈیو تربت ءَ چہ میڈیم ویو 981 ءِ سرا، بزاں 981 کلو ہرٹز ءِ سرا، و اے دمان ءَ ما گوں شما تران کنگا ایں۔ تو اے پروگرام پہ شما سمبہینتگ و ہڑ داتگ جلیل احمد بلوچ ءَ و مروچی مئے پینل آپریٹر خالد سہیل بلوچ کہ بی ایچ ءَ انت۔ و ہمے رنگا مئے مزنیں شنگکاری ءَ، بزاں ایچ پی ٹی ہائی پاور ٹرانسمیٹر کہ گوشنتے، اودا مارا پینل آپریٹنگ کنگا انت شفیع احمد انجینئرنگ، سینئر براڈکاسٹ انجینئرنگ شفیع احمد صاحب۔ اور میرا ان سے رابطہ تو نہیں ہوا، ویسے میں نے کال کرنے کی کوشش کی شفیع صاحب آپ کو۔ یہاں پہ میں نے ماڈولیشن تھوڑا سا نیچے رکھا ہے، تو وہاں سے آپ ذرا بڑھا دیں تاکہ لوگوں تک آواز صحیح سنائی دے۔ بہت شکریہ۔ شفیع احمد صاحب ءِ گوما ما تران کنگا اتاں، بزاں آئی ءِ گوما ما کنیکٹ اتاں، پرچہ کہ ما ادا چہ ماڈولیشن ءَ جہل کنیں، اگاں ماڈولیشن ءَ ما ہمائی سبب بداریں، گڑا مئے ریکارڈنگ نہ بیت۔ ما وتی پروگرام ءَ را ریکارڈ کنیں و پدا وتی ہما چینل توکا ایر کنیں، دانکہ یوٹیوب چینل ءَ مئے گلیں گوشداروک آہرا اشکت بہ کناں۔ و دو سے روچا مئے پروگرام نہ بوتگاں، مہتل بوتگاں۔ ایشی ءِ بنکی سبب ہمے بوتا کہ مئے شنگکاری نہ بوتا۔ و ما جہد کنیں کہ مئے مزنیں شنگکاری آودا بجلی ہستیں، آودا برگ ءُ بجلی ءِ یا کہ بقول قاضی ئیگا گروکانی مسئلہ نہ انت۔ آشی مبارک قاضی گوشے، بجلی ءَ را گروک بگوشتے، بلے ما گوشاں گروک ءَ چہ چراگ شرتریں۔ گروک نہ بوتا، و یقیناً بجلی بزاں نہ بوتا، برگ نہ بوتا۔ اے سبب ءَ مئے پروگرام کموکے مہتل بوتگ۔ امیدے کہ شما دل ءَ نیارے، پرچہ کہ چہ ایران ءِ حکاماں چہ ہمے ظاہر بوتا کہ زیکیں روچ ءَ ما گوں کمشنر مکران ءِ گوما آئی ءِ آفیس ءَ ملاقات کت، آئی ءَ اے ردا گوشت کہ بجلی 20 میگاواٹ سرجمیں مکران ءَ سہیں ضلعاں دیگ بوگ ءَ انت۔ تربت، کیچ ءَ و ہمے رنگا گوادر ءَ، پدا پنجگور ءَ کہ اے ڈسٹریبیوٹ بوگ ءَ ایں، اے 20 میگاواٹ انت، چونکہ مئے لوٹ انت، مئے کچ انت، مئے بجلی ءِ مارا پکار انت، آ 100 میگاواٹ بجلی ءِ، رو آئی ءِ 100 ءِ توکا 80 میگاواٹ لاسز انت، گڑا پمیشکا اے دو دو کلاکانی سرا ما مکران ءِ اے سہیں ضلعاں یا اضلاعاں بجلی بہر و بانگ کنگ بوگ ءَ انت۔ یقیناً مروچی روچا بزاں یک بارڈر ٹریڈ، آ ردا سرکٹ ہاؤس ءَ کمشنر مکران ءِ سربراہی ءَ گوں یک میٹنگے بوگ ءَ انت، بزاں گپ و باوست بوگ ءَ انت کہ بارڈر ءِ طریقہ کار چون کنگی انت و لوکل گورنمنٹ ءَ دیگی انت یا کہ تئی لیویز ءِ حوالہ کنگی انت، تو چون چہ وڑ، اے بابت ءَ مرچی لہتیں منگ نامہ بنت انت و اے یک شریں حالے۔ اللہ بکن کہ آسراتی بہ بیتیں پہ کاروباری و نیست روزگاریں مردمانی واسطہ، کاروباری مردمانی واسطہ۔ چونکہ گوستگیں سے چار روچ ءَ چہ پیسر ما یک جستے ایر کتگ، چاچے ءَ کہ پر ریچگی ات، جست نہ ات، آ اے ڈول ات کہ رپتاں من جاگہے سرے، دیستوں سے پادیں ہرے، نہ ہرے نہ ہشترے، انچوش مثال جنترے، ایشی راستیں پسہ کس ءَ نہ داتگ ات۔ بازیناں وڑ وڑا گوشت کتگ دان و یا کہ ہما چی گوشنتے تین گوشتگ ات، داپا گوشتگ ات، بلے اے نہ انت۔ ایشی راستیں پسہ ڈلوک انت۔ ڈلوک، ڈلوک، ڈلوکے گوشاں، اے ڈلوک انت۔ جی، ما مروچی ہم جوست کاریں، شمئے واسطہ ایر کنیں چاچے گونگا۔ چونکہ مروچی اگاں ما چاچے ایر بکنیں، شمارا پر ریچگی انت، مروچی روچے توکا دو چاچ انت، یکے شمارا دیمتری روچاں گوشگی انت۔ ملا فاضل گوشی ہست یک فاعل و مفعولی پہناتاں یک تک و یک تولے، ہستیں ذاکر و مفعولی مفعول کے وتا ساچ کنت، فاعل کنجر و ناچ کنت۔ جیو، بزاں پدا اگاں ایشی ءَ را ما فارسی ءَ بہ ترینیں، ہست یک فاعل و مفعولی پہناتاں یک تک و یک تولے، ہستیں ذاکر و مفعولی مفعول کے وتا ساچ کنت، فاعل کنجر و ناچ کنت۔ ایشی ءَ را ما ترینیں کائیں پہ فارسی ءِ نیمگا، بلکنا شمارا کمکے ہنٹس بہ ملی، ہنٹس ءِ واسطہ شمارا ما گوشیں لپ لپ سینہ بہ سینہ مہ در سوراخ شد۔ لپ لپ سینہ بہ سینہ مہ در سوراخ شد، اون سپیدی آمدی پاک شد ناپاک شد۔ اے شمارا کستیں پر ریچگی انت۔ جیو، او دے یکے گڑا گوشیں گوں چونے؟ چاچانی امباریں۔ بہرحال، سیمی چاچ چوئی گونگا بیتیں کہ قدرتی درجے، قدرتی درجے بستگ و مہر انت۔ قدرتی درجے بستگ و مہر انت، ظاہرا سبز و باطنا سہر انت۔ قدرتی درجے بستگ و مہر انت، ظاہرا سبز و باطنا سہر انت۔ نیوگے وشیں ہرچیا وارتگ، نیوگے وشیں ہرچیا وارتگ و پوست پس و گوک و دلوتاں داتگ۔ پریچتی چی ایں؟ اے حالا ہم شما مارا دات کت کنے، ما 03172446760 سرا کہ ریڈیو ءِ توار چونیں، شمئے حد و حبیلاں صاف و سلہی ءَ پیداگیں یا اناں، بلے ما جہد کنیں، مئے انجینئر ٹیم کہ نشتہ آ جہد کنت کہ مئے آواز صاف و سلہی بہ بیتیں، بلے گوشن کہ مور ءِ بادشاہی یک روچے۔ مرچی بزاں ما دیوان کنیں، بانداتی روچ ءَ بوت کت کن کہ اے وہداں بجلی مہ بیتیں، بلے پدا ہم مئے جہد برجاہ کہ ما وتی پروگراماں ریکارڈڈ بکنیں، ریکارڈ بکنیں و مزنیں شنگکاری کہ آودا بجلی ہستیں، ہمودا چی شنگ و تالانش بکنیں و شما ڈیل کنئے یا نو ڈیل کنئے، اے بابت ءَ شما وتی حیال و لیکہ ہم مارا گوشت کت کنئے۔ دیوان ءِ بندات ءَ حامد خالق ءِ وشیں و زیبداریں پربندے کہ آئی ءَ گوشتہ، باز وش گوشتہ، آئی ءَ چون گوشتہ، چے وڑ گوشتہ، یک روچے ما شعرا رو ونتہ، مروچی ہمے شعر ءِ جند شمئے دیما حامد خالق گوشگا انت۔ وش اتکے، مراگش شنگ و تالان انت، برامش چہ ریڈیو تربت ءَ چہ۔ یقیناً اے دمان ءَ شما مارا گوشدارگ ءَ، شما مارا وتی فیڈ بیک ءَ دات کت کنئے کہ توار چون انت۔ بلے انوں مئے بانکیں سنگینیں گوہارے ءَ مارا کال کت، مارا ٹیلیفون کت، بختاور ءَ چہ خیر آباد ءَ، آ گوشگ ءَ کہ آواز شمئے صاف و سلہی ءَ مئے کرا پیداگیں۔ بانکیں گوہار بختاور ءِ گوں دل ءِ جہلانکاں منتواراں کہ آ مارا گوانک کنت، مارا ٹیلیفون کنت۔ 03172446760 ءِ سرا شما مئے گوما ہمراہداری کت کنئے، ہمے چاچ کہ من گوشتگ اتاں، ایشانی ہم پسوا شما دات کت کنئے۔ جیو، بلوچاں گوشتہ کہ بال گوں بانزلان انت، بے بانزلا کس بال نہ کنت، بال ہما کنت کہ بانزل داریت و بال ءِ توانا داریت۔ بے پکریں و نالائکیں مردم، مزن مردی ءِ ہما آئی ءَ را پہر زیب نہ دنت، چیا کہ آ ایشی ءِ طاقت و ہمت ءَ نہ داریت۔ مڑدر ءَ گوشنت کہ بازیں مردم انچو شوہ کنت کہ اے کار منی دست ءَ بی، اے چیز ءَ من کت کناں، اے چیز ءَ من واکدارانی گوما نزیکی کت کناں، بلے در حقیقت ءَ آ ہشکیں بٹاک جنت۔ جی ہو، ہشکیں بٹاک مجنیں، مرچیگیں مئے سرحال ہمیش انت کہ بٹاکیں مردم کجا حد ءَ تک سوبین بوتگاں یا نہ بوتگاں، یا چون بوتگاں یا چون نہ بوتگاں، اے بابت ءَ شما گپ و تران ہم کت کنے۔ بلے بازیں جاگہ ءَ مردم بیرے گرگ ءَ ہم مہتل نہ بنت۔ گوشنت کہ یک شہرے ءِ مزنیں بیپاری یے دگہ شہرے ءَ اتک و وتی بیپاری ئیں ہما سنگت ءِ مہمان بوت۔ شپ ءَ وتی ہما سنگت ءِ کرا جلت و سہب ءَ وتی سنگت ءَ را کساس 2 سیر سہرے دات کہ ایشاں وتی ہما کرا امانت ایر بکن۔ من ءَ دیم ءَ دگہ شہرے ءَ روگی انت۔ کساس 3-4 ماہ رند من واتر کاہاں، گڑا وتی امانتاں چہ تو پد چناں۔ آئی ءِ سنگت ءَ سہر کہ دست کپتنت و وتی چانچا کتنت و مزنیں بیپاری پہ وتی ہما دیم ءِ سفر ءَ رہادگ بوت۔ وہدے 3-4 ماہ رند مزنیں بیپاری وتی ہما سفرے جت و واتر وتی سنگت ءِ کرا اتک کردیں و وتی امانتیں سہرے لوٹتنت، تہ آئی ءِ سنگت ءَ پسو دات کہ من تئی سہر لوگ ءَ تگرد ءِ چیرا ایر کتگ ءُ من ءَ اپسوز انت کہ شومیں مشکاں وارتگ انت۔ مزنیں بیپاری وتی ہما سنگت ءِ گپاں سہی ءُ سرپد بوت ءُ ہچی نہ گوشت۔ بے تواری ءَ وتی لوگ ءَ رہادگ بوت۔ لہتیں وہد ءَ رند آئی ءَ وتی ہما سیٹیں سنگت ءِ دعوت کت۔ وہدے آ دعوت ءَ، وہدے کہ آ دعوت ءَ اتک ءُ تہ آئی ءَ را وتی کسانیں چکک گون ات گوں۔ مزنیں بیپاری ءَ پہ اہوتی وتی یک مردمے ءَ را گوشت کہ اے گونڈو ءَ را ردے پدے بکن ءُ یک بانی ءِ تہا ببرے، ہمودا ورگے بدے۔ وہدے دعوت ءِ ہلاسی ءَ رند آئی ءِ سنگت روگ ءِ ارادہ کنگ ءَ لگت، تہ وتی گونڈو ءَ نہ دیست۔ گوشتے کہ منی چک کجا انت؟ اینگو آنگو چارتے، تہ آئی ءِ سنگت مزنیں بیپاری ءَ گوشت کہ نوں چہ وتی چک ءَ دل ءَ بشود۔ من چم ءِ وت دیستگ کہ شاہینے ءِ چنگلاں بوتگ ءُ بال بوتگ۔ تہ آئی ءِ سنگت ءَ درائینت کہ ہدا ءَ بچار، شاہین کدی مردمی چک بارتیں؟ تہ مزنیں بیپاری ءَ پسہ دیان ءَ پسہ دات ءُ گوشت کہ انچو کہ شمئے شہر ءِ مشک سہر ءَ ورنت، ہمے پیما مئے شہر ءِ شاہین مردمی چکاں برنت۔ آئی ءِ سنگت وتی بیپاری سنگت ءِ ہما گپ ءِ اصل مقصد ءَ سرپد بوت ءُ آئی ءِ سہرے آورتنت ءُ داتنت ءُ ہمے بیپاری ءَ آئی ءِ چک پدا واتر واپس کت ءُ آئی ءَ را دات۔ ءُ چوناہا اے کسہ ءِ آسر ہمیش انت کہ ہر وڑ کنئے گوں تو ہما وڑ کنگ بیت انت۔ چونکہ مئے سوشلستان ءِ تہا مئے بازیں مردماں گوشداروکاں، چونکہ مئے گلیں گوشداروکے اکبر، پیراندر آواران ءِ نندوک انت، تہ آئی ءِ گوشداران کہ آئی ءِ توتی لسان ءِ آواز چو سبزلے گونگ ءَ زانگ بیت انت۔ گوشداریں کہ آ مروچی چے گوشیت ءُ چے لوٹیت۔ جی۔ گوشت نے بلا پاروا رانی من ءَ پر مدے داغا کہ داگ تئی زالیں پیسرے۔ بلے بازاں۔ السلام علیکم، دروت و درہبات ات منی پلیں چاروک و گوشداروکاں کہ اللہ مدام شمارا وش و سلامت کنت و امروز ء بہاراں کنت و گم و گڑتی شما ہچبر مگندات انت۔ اللہ مدام شمارا وش و سلامت کنت۔ من اکبر آواران پیراندر والا ء پرمہریں سلام شمارا سر بنت و برسنت، ہر کسے کہ منی گوشداروکیں۔ منا شمئے چینل سک باز دوست و پسند بنت، بلے منا ریڈیو ہم سک باز دوست و پسند بیت۔ یوٹیوب چینل، سوشل میڈیا تہا شما کائیں، منا سک دوست و پسند بنت۔ اللہ مدام شمارا وش و سلامت کنت و راضی کنت۔ چہ گم و گڑتیا اللہ شمارا برکینیت۔ بلے منا یک سوتے پسند اے۔ بیا بیا تئی زہیراں گتا منا جانی، دیرا نہ نندے تو۔ بیا بیا تئی زہیراں، کولی گماں پڑتا دل ء بند، ساہتی بیا ہے۔ کاہے کدی بارگ، کاہے کدی بارگ، بل من ترا چاراں۔ بیا بیا تئی زہیراں گتا منا جانی، دیرا نہ نندے بیا، بل من ترا چاری۔ وشتکے گلیں ہمبلاں، مراگش شنگ و تالان انت برمش و انو دمانا انور رونگی ء فون توارا ات و آہگا ات و نظرا، بلے پدا کٹ بیت شت۔ بلے خیر، امید انت کہ پدا شما دوار مارا ٹیلیفون کنے و شما مارا اے حالا ہم دیئے کہ ریڈیو ء توار چون انت۔ تنا وہدا تک لہتیں، لہتیں بتل گوشے۔ جی ہو، زہم ء ٹپ روت بلے زبان ء ٹپ نہ روت۔ بلوچ ء گوشتہ و کور ء دپ بندگ بیت بلے قوم ء دپ نہ بیت۔ اشتر ببو دور بچار، ہر مبو سرمباں مچار۔ برات کورے بہ بیت بلے گوہارے انگت چمدار انت۔ گندے زنگی ء زور مان نے کہ پہ وت او تاسے آپ ور، 100 سال وفا بکن، بلے کجیں پنڈوک ء نامے بد انت لاپے سیر انت۔ جی ہو، اے راستیں ہبرے او دپ ء دنتان و سر ء مودان ء وفا ہچ رنگ ء نیست انت۔ چو گونگ ء منی ء۔ خیر، گوشی دپ ء دنتان و سر ء مودان ء ہچ وپا نیست انت۔ کجام بھی ٹیم ء کپنت و رچنت و رونت۔ سورگیں پیش و مچ ء کلمپوگانی سرا بیسہ مکن۔ کجام بھی وہد ء کپنت و یک پتے 20 چکا را لاپ دات کت کنت انت۔ بلے بیستیں چک یکیں پتا را لاپ دات کت نہ کنت انت۔ و گوشنت کہ مظلوم ء آہ عرشا روت ء۔ 100 کٹیت زبان، 100 ببا دنت زبان۔ شدیگا را پہ کاسگ ء چٹگ ء صبر نہ بیت۔ وتی کشیت بلے روچ ء سرا دور نہ دنت، چو بایدے مکناں۔ و گوشے کہ جنکا کہ نشارے ء گوش بگیت، گوشے جنکا و نشار گوش بگیت۔ بزاں دومی مردم ہر کہ تو گوشے وتی جنکا را بگوش۔ و ہمے رنگا گوشنت کہ یک قصہ کسانوکیں، یک رندے ہورے وہد و باریگ اتاں، گڑا ہورے وہد و باریگاں یقیناً کوری سنگ کسانوکیں زورنت و آہانا پہ گزگ کارمرز کناں، بٹ و ماش و مکنگاں زورنت و شناڑ کناں، گوں ساپیں روگن تو کمیں سنگانا گرم کننت و پدا ہمیشانی توکا مانش کناں۔ پدا ایشاں زوران و بٹ و ماشانی سرا پر کننت و پدا ایشی ہواری ء نام ء نہ گیریں، پدا بلکیں یکے زہر بگیت، ما ہچ نام نہ گیریں۔ خیر، بلے آئی ء گوما مختلف چیز ورنت، پسند کناں۔ نوں ہمے رنگا پدا ایشانی تام سک باز وش بیت و گڑا یک مردمے آئی ء را چوناہا ہور کہ بیتیں مردم ء را گژنگ گیتیں نا، نوں انچو گژنگ بیتیں کہ لاپ ء گوری دنتان سنگ بوری، بلے اے مردارا صبر نہ بیت و دستاں جنت و بٹ و ماشانی توکا دستی سوچی بولڑ بی بزگے۔ نوں دپے کاں، جلدی جلدی دپے کاں، برزا چار گلے گشی واجہ کار، اے کونٹ تو چنتا زرتا؟ گڑا مرد گوشی، بس یک اپے و دو صبرا۔ آہا، نہ، دو اپ و یک صبریا۔ دو اپ و یک صبریا۔ بس تو کم صبر کتیں، چوش کنے شمئے زمانگے مردم۔ بلے بہرحال شمئے ٹیلیفون ء آہگاں 03172446760 سرا۔ شما گوما ہمراہداری کت کنے، گوما جڑت کت کنے، وتی فیڈبیکاں دات کت کنے کہ ریڈیو توار شمئے ہند و دمگ چون انت۔ نوں مسئلہ جیڑہ ہی ہم ہستیں کہ برے برے شمئے ٹیلیفون وا گندگا پیداگاں، بلے پدا سدنت و روان۔ جی انور، پیداک ئے تو، اتکگے؟ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ گپ جانا، ہچ نہ گوشے۔ ہلو۔ جی جی، آواز پیداکیں تئی، شوق شوق ء پیداکیں۔ ہلو، منی آواز میں آئے گئے؟ تئی آواز پیداکیں۔ شری سر پیداکیں، گپ بجن۔ ٹیلیفون سر شما تقریباً خراب آں۔ دو سیمی رندے رو رو رنگ آخری کٹ بوئی۔ جی ہاں۔ آواز میں آئے گا، منی والا دن پیداکیں چونے۔ پیداکیں، پیداکیں وجہ، تو ریڈیو سیٹا چی مارا گوشداشت کت کنے، کجام بھی گوشدارو کی اوتی ریڈیو سیٹا ہان بکن، بلے کم کی فاصلہ سر بکن، تاکہ آواز ریفلیکٹ مکن۔ گڑبڑ ایں سر، دوبارہ بارے کوشش کنے تئی آواز اشکنگا نا۔ جی، جی، گڑبڑ ایں تو دوبارہ مہربانی، کوشش کنے، لک منت وار آگے گوں ہمراہداری کنگے، آواز وتی شوق شوق پیداکیں، بلے تو شما گپ نہ جنے، آواز تی پیداکا تو ریڈیو سیٹ سر تو مارا گوشداشت کت کنے، گوں ہمراہداری کت کنے، دانکہ شر ایں، جوانیں رنگیا شما کنٹریبیوشن بہ بی مئے گوں ما۔ انچو کہ ما گپ جنگا ہتیں کہ آ مردم حکمت نداری، بلے پدا ہم ہمیں شوہا کن تو ہمیں چیا پیش داریت کہ من اے کارا کت کناں، ما آ کارا کت کناں، ما پلانا کارا کت کناں۔ جی ہو، چونکہ ما چاچے دیوانے توک ایر کتگ، یقیناً شمارا چاچے پر ریچگا ترسگا ات، شما مارا گوانکو ٹیلیفون نہ کنگے، بلے برے برے ٹٹ و دامگانی ہم مسئلہ بوت کت کنت۔ قدرتی درجے بستگ و مہریں، ظاہرا سبز و باطنا سہر انت۔ نیبگی وشیں ہرچیا وارتگ، پوست پس و گوک و دلوتاں داتگ۔ جی ہو، ایشی ء پسا مارا بگوشے۔ و دومی چاچ کہ ما گوشتگ ات، آئی رنگا ات کہ لپ پہ لپ، سینہ بہ سینہ، مہ در سوراخ شد۔ اونے سپیدی آمدی، پاک شد، ناپاک شد۔ ایشی را ملا فاضل گوشی چو اے رنگ و ادابا کہ است یک فاعل و مفعولی، پہناتاں یک تک و یک تولے، استیں ذاکر و مفعولی، مفعول کہ وتا ساچ کنت، فاعل کنجر و ناچ کنت۔ جی ہو، شمے لک منتوار، یک رندے پدا مارا ٹیلیفونے گوں ما جڑگ لوٹی، چارنے کہ چک کجا چی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام برات، وش جوڑے، طبیعت وشیں؟ بالکل ما وش جوڑ برابر ہیں، شکر ہیں کہ تو منی آواز ترا سر بوگا ہیں، تو مارا بگوش کہ ریڈیو توار ریسپشن شمے گورا چونیں؟ جی، برات اشار نہیں، بڑے جو کم نارمل جالی ہم گیزی گیزی مان۔ اچھا، نارمل ہیں، گیج گیج مانے۔ خالد بارے کم کی برزے بکاں، خالدہ چی ما برزے کنائے نگا، نو چونے بارے آواز شری پیداکیں، نو شرتر بوت۔ ہاں۔ جی، برات مانی، صاحب، یا کہ اللہ۔ ہاں، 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 ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو مارا بگوش کہ ابھی ہمیں گپا اردو بگو، تاکہ میں اب انجینئر شفیع احمد صاحب بیٹھے ہیں، تاکہ وہ ماڈولیشن تھوڑا سا بڑھا دیں۔ گڑا فارسی بکن یا انگریزی بکن یا واڑی ہو بکن نا، چوش مکن۔ منی زبان ماتی بلوچی ہے، بلوچی سمجھو، انگریزی آواز شر بکن، صاف بکن، بولتے بکن، ایک جوانی جی۔ ہونے والا سر بھی۔ آواز آپ کو صحیح سنائی نہیں دے رہی ہے، ریڈیو کا ریسپشن تھوڑا سا گڑبڑ کر رہا ہے، آواز دھیمی سی آ رہی ہے اور ہماری کانوں تک آپ کی آواز نہیں پہنچ رہی ہے، تو ہم چاہتے ہیں، ہم درخواست کرتے ہیں، ہم کیا چاہتے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا آواز بڑھا دیں، چھپ کچھ نہ۔ جی، بس نیتی آواز نہیں لگا، بہترین برات کال دا کو شر کو۔ ہاں، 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 گندے نا۔ جی آؤ۔ جی، بگو۔ بس ہماری خواہش میں تو پورا کرنے کی۔ خواہش مرچی پورا نہ بوت کہ آ دپا مائک نیستیں۔ تو سمجھتے ہیں۔ تئی خواہش اے کہ خالد سلام علیک بکا۔ بلے علیک اے، آ گوشی وعلیکم السلام۔ علیک وت نگم تو منی نیمگا چی پرمہریں سلام قبل جولان چن برات خالد سہیلا سر بات۔ جی، تئی برات خالد سہیل گوشی وعلیکم السلام منی سنگینیں گوہار۔ انچو کہ ما گپ جنگ ایں، ودگلائی۔ وعلیکم السلام۔ جی، جی، گوشی، ودگلائی دا پیماز بو، اگا انگریزی ءَ گوشاں کہ self praise is no recommendation۔ آ مردم کہ ودگلائی کہ ما اے کارا کت کناں، ما آ کارا کت کناں، ایشانی بارا تو چی گوشی کہ چاگرد چرے چوشیں مردماں چی پروچکار ایں۔ جی برات، باز جوانیں سرحالی سرا گپا ئے، بلے باز انچیں مردم ہستیں، آ انچیں دعوا ہبر کنت کہ من اے کارا کت کناں، منی دستا بی۔ بلے آ اشکا گپ جن، بلے آ کار گندا نہ کن۔ اگاں ما بچاریں وانگ ءِ پڑ بی، یکیشیں پیر مئے علاقہ ءِ توکا وانگ نی، دومی مردم ءِ توکا اگاں وانگ و زانگ ہستیں، ایشی کہ ما الما گونڈو ءَ وانیناں، شر کناں، اے شر ءَ سرگیجیاں۔ بلے آ اشکیں گپ جنت، بلے اے کار گندا بی نہ کنت۔ اور دومی مردم ہستی باز گوشی، من اے ملک ءِ توکا نشایا ولگوش کناں، من مردمانی کمک و مدد ءَ کناں، بلے پدا ابھی برات آ اے کارا بھی کت نہ کن، نہ کنتی۔ جی، بلے جی۔ مردم بزان کہ منی توکا ہمت ءُ قوت است کہ من کارے کت کناں یا منی دستا بھی بایدیں، من گوشاں کہ دستا دوست مدارے، بایدیں کہ چاگرد ءِ مردمانی واسطہ، وتی براتانی واسطہ یا وتی گوارانی واسطہ، اچھا، چاگرد توکا اللہ انچیں کار بکن کہ یکے دومی کارا بیاں، یکے دومی دردا بوراں۔ جی، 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 بالکل، باز جوانیں گپے۔ اور جی، تو میرا من یک دستونکے وانا لوٹاں کہ تئی اجازت ہے۔ جستانے چاچاں پرہے سے زانے ہی نا۔ من کجا چاچی پرہی تھی، تو جب رہا تو انچی گرانیں چاچی اتنے منی دماغا دی گننا۔ ارے، کسے تو من بگوشی نے پتہ دے۔ گڑول بھی یار، بلے تو ورے ایشی را۔ بلکہ نہ ضرور تو وارتا یا باز مردم نہ وارت، بلے بزاں من یالاں اے چیزا را چوناں کہ ما ورنت۔ برات بلکہ آنی سمجھ جانی ہے، تے ہاں، سمجھی، چلو، ٹھیک۔ تے وارے چنی وگی۔ بگوش، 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 اے دستونکا بگوش۔ منی شعر اسپیشلی نا، ندری منی برات انور بلوچ ناما، خالد سہیل ءِ، تئی ناما۔ جی، جی، بلے ارشاد۔ او ٹیلیفون کٹ بوت و بہرحال بانک سنگین گوہار باز وش گپ جنگا ات او مارا دوست بوتاں شمے گپ۔ او یقیناً نو ریڈیو کی آواز میرے خیال میں بہتر ہوگی۔ بہت شکریہ شفیع احمد صاحب، آپ نے جو ہے تھوڑا سا وہاں پہ ماڈولیشن بڑھا دیا تاکہ ہمارے لسنر کو یہ آواز صحیح سنائی دے۔ مرچی منی فون اے تو کہ گڑبڑی بلے مانے نزانی فون کہ کہاں چیر و بم پمشکا پلے پشتا گندگ نہ بلے ما یک ٹکے گندا ہم دا سرگ لگی اسکرین پیشش نہ داری۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، من عبدالباقی تعلیم چوک ءَ گوں تو ہمراہداری کنگ ءَ آں۔ جی، تعلیمی چوک ءِ عبدالباقی باریں چون اِنت مئے توار شمئے کرا؟ سر صاف سلا سر پیداک ایں، منی کرا سر صاف سلا پیداک ایں۔ یکے سا پیداک ایں، شروع ءَ چہ بگر تا آخرا؟ ہاں سر، ہو بالکل سر، منی کرا اوکے ایں سر۔ جی۔ مطلب منی کرا سلو من گوش داراں، مطلب سر اوکے ایں، منی کرا مطلب گنگی شیشہ وغیرہ ہچ نہ کاں، بالکل صاف ایں۔ ٹھیک ایں، ٹھیک ایں، ٹھیک ایں۔ انچو کہ ما یک دو چاچ جست کتگ ءَ، چاچاں تو پریت کت کن ئے نا؟ جی سر، چاچاں ما پریت کت نہ کناں، من تئی ہمے بنگپ ءِ بارہ ءَ یک دو گپ جناں۔ بلے، بلے، بجن بنگپ ءِ بارہ ءَ۔ من یک سنگتے ہستا، یک دوریا گڑا من گوشت کہ ما ہستیں، مطلب ہستیں یک کاروباری ءِ توکا اتاں، گڑا من گوشت کہ تو منی ہمراہ بوت کن ئے، گڑا من تو رویں یک جاگہے ءَ تو ہستیں کاریں۔ جی۔ گوشی او ما ہستیں پرپٹ چلائیناں۔ باز چلائیناں، ما ہوشیاراں، من گو کہ ہوشیار ئے، بلے گھنٹہ ہستیں، 4 گھنٹہ و نیم، 5 گھنٹہ و نیم ءَ چہ بعد من تو ما سفرا طے کنیں، لوگا کائیں، وتی دلا بچار، گڑا من دگہ مردمے زوراں۔ گوشی ما نا، من سک باز تعریف سر منی کرا کت، گڑا ما مردا را گاڑی را سوار کت و ما شتیں، ما منزل را سر بوتیں تو ما ہما کمپنی ءَ شتیں، ما سیکل را کشت و برابر کت و تیل واس کت و در اتکیں۔ گڑا سر ما 2 گھنٹہ و 45 منٹ فاصلہ آتکیں، گڑا یک شہرے آتکیں، ما دست مست ششت و مرد گوشی ہستیں ما دم برتا۔ بلے۔ من گو دیم پگا و 3 گھنٹہ ہستیں، تو گوشتا کہ ما و 4 گھنٹہ و نیم 5 گھنٹہ سفر جناں، سجے روچ سفر جناں۔ بلے۔ گڑا سر اے وڑیں مردم یعنی کہ وتگلا گوشاں ایشیا بایدیں اے وڑ مہ گوشاں نا۔ جی، یک جی۔ کارے کہ سر منی دستا نہ بی، یک کسے سر بلڈنگ بندگ، من گونڈکیں بلڈنگ بنداں، مطلب من گونڈکیں کمرہ بنداں، من نوں دیم ءَ مطلب صاحبانی کرا تعریف بکناں کہ ما اے وڑیں بلڈنگ بنداں تو کہ منی سرا کہ کاغذ چکاں۔ گڑا بندگ ءِ ٹیم بی گڑا منی ٹانکا سر ڈیلا بناں۔ بالکل، بالکل صحیح گوشے۔ لک منت وار کہ تو کسانکی قصہ ءَ وتی سرگوست ءَ بیان کت و ہمے ڈولیں۔ بچا کارا کہ تو کت نہ کنے دروگ مہ بند۔ دروگ ءِ روچ دو آں۔ بلے گوشنت کہ چش انت دز ءِ مات پیگ، ہمک روچ پیگ نہ پچی او دروگ ءِ بندوک ہم ہر وہدا دروگ بست کت نہ کن، یقیناً گرگ بیت۔ جی سر، گپ اش انت کہ پدا دیمی مردم نقصان ہوا نا، دومی مردم ءَ نقصان دیگ ءِ کوشش مکن، دومی مردم ءَ ہر وقت برات بہ بی، گوہار بہ بی، مات بہ بی، یا کرگا ما چاگرد ءِ مردم بہ بی، ہر وقت سر دومی مردم ءَ فائدہ ءَ دیگ ءِ دنبا بہ کپ۔ مطلب سیدھائیں راہ ءَ سوجا بدے، آئی ءَ را خرابیں راہ ءَ سوجا مدے، آ راہ خرابیں، آ راہ بو خرابیں، اے پکا روڈ دریں، اے روڈ ءَ برو۔ جی۔ سلامت بات ئے۔ جی، جی، یک منٹے، یک منٹے، یک منٹے۔ جی۔ تو مئے گلیں گوشدارو کناں کسانکیں ٹکٹسے بگوش گوں کہ مارا ٹیلیفون کناں آہانی آواز پیداگیں، بلے آ پدا ریڈیو سیٹ ءَ چہ گوش نہ داراں، پدا آہانا ٹیلیفون ءِ توکا آواز نہ روتیں، تو ایشانا چون سوج دئے؟ جی سر، باز باز منت واراں، منی کل گلیں گوشداروکاں منی طرفا پر مہریں سلام۔ آخر اشیں کہ شما مراگشان ءِ بہر زورے ریڈیو تربت ءَ یا قدیر صاحب پروگرام بہ بی، یا دگہ پروگرام بہ بی، تو گڑا ہر وقت اگر آواز نیات گڑا 5 فٹ یا 6 فٹ فاصلہ ءَ وتی ریڈیو ءَ کمکے اسٹارٹ بکنے، ہما ریڈیو ءَ قدیر صاحب ءِ آواز ءَ اش بکنے، ادا کہ شما گپ بجنے۔ جی، جی، بالکل، بالکل۔ یک شریں ٹکٹسے ءَ، یا 5 و 6 فٹ، ہمے، ہاں۔ ہمے گوانکو کہ شمئے دستاں ایں، ایشی ءَ کہ شما گپ بجنے، دیم ءَ کہ ریڈیو شمئے ایر ایں، 6 فٹ سرا، 7 فٹ فاصلہ، جی، جی۔ ہمائی ءَ قدیر صاحب ءِ آواز ءَ گش بکنے۔ باز جوانیں سر۔ من ترا پر مہریں سلام۔ سلامت بات ئے قدیر صاحب، سر سوالے اگر ہستیں جست کت کن ئے منا برو۔ جی، لک منتوار، لائق ئے۔ ہر وہد ءَ مئے وشبہتیں کہ شمئے وڑیں زانتکاریں گوشداروک ہستاں، گوں ما ہمگرنچاں اور مارا ٹیلیفون کناں اور مارا وتی شور و صلاحاں دیاں اور مئے سوالاں پر ریچاں۔ لک منتوار آہگے گوں ہمراہداری کنگے۔ جی، سر، باز باز منتوار سر، مئے شما استاد، من شما وجہ، مئے استاد وجہ، سلامت بات ئے قدیر صاحب۔ لک منت، لک منت۔ جی، عبدالباقی جاپان گوں ما ہمراہداری کنگا۔ ہا قدرتی درجے بستگ و مہریں، ظاہرا سبز و باطنا سہریں، نیبگے وشیں ہرچیا وارتگ، پوست پس و گوک و دلوتاں داتگ۔ اشیا بایدیں شما بزانے چوش کنیں شما اے زمانگے گوشداروک۔ بلے ہیر، گڑا اے دمانا خالد جان یک وشیں و زیبداریں پربندے ءِ نیمگا رویں، تنا وھد ءَ تک ٹیلیفون بیاہاں یا مئے گلیں گوشداروکانی کلوہ بیاہاں۔ بازیں کلوہ اتکگ انت، لہتیں کلوہ ہوار گیجیں، چی گوشے تو؟ جی ہو۔ تاکرا سوتے تیار بہ بیتیں، سوتا مرچی ما گچینی سوتے شنگ و تالان کنیں، گچینی سوت نور محمد نورل ءِ تنک انت و تہاریں، قیمت 30 ہزاریں، بگوشت چی ایں؟ گوشی کونزگ ءِ یک رنگ، بلے آپ ءِ دو رنگ۔ گندے، اے چی ایں؟ ایشی ہم بگوشے گوں۔ منی چاچاں ویل کنے، گوشدارے نور محمد نورل ءِ اے چاچاں کہ تنک انت و تہاریں، قیمت 30 ہزاریں، دلگوشا گوں ہمے چاچاں بکنیت۔ گوشنت کہ کس پہ چانو و بانجیا کوہنڈ نہ رودینیت۔ بلے چوشیں کسانیں داد و دہش ہم دومی ءِ ہاترا وش کنتیں، مہر و دوستی ءَ گیش کنتیں۔ ہر وہدا اگاں شما ہیرات کہ کنے، وتی کشے ہمسایگ ءِ ہیال ءَ بدارے، پرچے کہ بلوچ ءَ گوشتا کہ بانجیاں کوہنڈ نہ رودیناں، ہاتروں وش بیت ہیالانی۔ جی ہو، اگاں ما گندیں مئے چاگرد ءِ توکا ہیرات ولے بیتیں، بلے بلوچ ءَ ادا ہم گوشتا کہ بانجیگ پہ تبے۔ او ہما مردم کہ ترا دوست بی، آئی ءِ بانجیگ ءَ تو سک مزن کنے۔ آ اگن ترا نادوست بی، گڑا آئی ءَ را ہما چپ و ہڈ و ہمے وڑیں چیزاں دئے۔ بہرحال اے وڑ ہم بیتیں کہ پسے سگندان ہم دیگ بیتیں۔ نوں پوپا ہم دیاں، بلے پوپ منی ہیالا پسے و چونا درستیں چیز وش، بلے پوپ منا دوست نہ بی۔ جگر منا وش بی، دل منا وش بی۔ ہما چے گوشنت ایشاں کہ ما سینی جوڑ کنے۔ ایشی چے ابید نیم پسے گوشاں۔ آ ہم منا دوست بی۔ خیر، پسے دراہیں چیز وشاں۔ بلے ہر دنکہ گندے شما ہیراتے کہ گڑا منا چے بے حال مبے کہ بے ثواب نہ بے۔ او منا پدا ہسینی انت نہ بی دی آ دگہ شمے گا۔ سلامت باتے، وش دل باتے۔ اور چونا ہما کہ خیر، شمے گوا مسکرا کنے، مزاق کنے۔ نو ما وتی ہما جست کہ ایر کتگ اتاں، اے جستانا پر ریچے کہ جہدا کنے کہ میں، ہاں، ٹیلیفونی پیداگے۔ چارنے، چارنے، چارنے۔ انور ہیرونکی تو ٹیلیفون کتا پدا کٹ بو جگر، پدا ٹیلیفون کت کنے۔ بلے من چاچا پر ریچاں کہ قدرتی درجی بستگ و مہر انت، ظاہرا سبز و باطنا سہر انت۔ یک قدرتی یک انچی چیزی ہستیں کہ سرجم مہر انت، بند انت و ظاہرا سبز انت و باطنا بزاں توکا سہر انت۔ اے و یقیناً کٹگ انت و نیبگی وشیں ہرچی آ وارتگ۔ اے نیبگ انچو وشیں منی ہیالا ہر کس آ وارتگ، ہرچی آ وارتگ۔ پوست، پس و گوک و دلوتاں داتگ، نوں و بگوش ئے کوٹگ انت۔ شما چوشیں کمکے ہیال ہم نہ تاچین ئے۔ بلے ہر کس ء زانتگ گڑا ایشی راستیں پسہ کوٹگ انت۔ است یک فاعل و مفعولے، پہناتاں یک تک و یک تولے، ہستیں ذاکر و مفعولے، مفعول کہ وتا ساچ کنت، فاعل کنجر و ناچ کنت، لب پہ لب سینہ بہ سینہ۔ اے بزاں دو چیزاں دست ماں دستاں، سر پہ چکاں، سر پہ چکاں۔ میہ در سوراخ شد، آئی ء را یک میہے بنیں کہ سوراخے گوما روتیں۔ ہونِ سپیدی آمدی، آئی ء چہ ہون در کیتیں، پاک شد ناپاک شد۔ گڑا اے چی بیتیں؟ یقیناً جنتر و آرت بنتیں کہ آئی ء توکا آرت ء پوست ہم مان باں۔ انور ہیرونکی، تئی ٹیلیفون ء مارا وداریں، سے گشتاراں تو ٹیلیفون کتا، بلے تئی ٹیلیفون چپاں موریں گندگ نہ بی، ظاہری نہ دنتیں، نہ زانی پرچا۔ خیر، ما کائیں شمئے کلوہانی نیمگا، سلام دیگ انت مئے بانکیں سنگینیں گوہارے انگریزی ء گوشیں کہ من فاطمہ اوں، او سمینہ ریاض، دگہ یکے کئیں، لال بخشیں، لال بخش او شاہ جان۔ جی، شمئے لک منت وار آ کہ گوں ما ہمراہداری کنگ ء بانکیں سنگینیں گوہار مہر جان مہر مارا یات کنگ ء دیوان ء دوزرگ ء گوشیں کہ ماشاءاللہ شر انت شمئے آواز، شر و شوق پیداگیں مئے گوشانی ندر انت۔ سلام دیگ انت کلیں گوشداروکاں گوں راج ء ہوار۔ شمئے ہم بہرامندی ء لک منتوار۔ گوشدارگ دوستدارگ ء آگے گوں ما ہمراہداری کنگ ء مہر جان مہر و ملک جان چہ سری کلہ گورکوپ ء گوں ما ہمراہداری کنگ ء وتی آواز ماشاءاللہ سک صاف انت و باز وش انت۔ السلام علیکم پدا گوشیں کہ برات جوڑ وش انت، تئی برات وش انت، جوڑ انت، برابر انت۔ شما مدام نندے دیوان ء گوشدارے گوں دل ء حب و واہگاں شمئے گوں مہرانی ما وامداریں۔ منی بانکیں سنگین و مادو گوہاراں و منی پیریں کماش و کلانہیں براتاں شمئے گوں دل ء جہلانکاں منتواراں۔ بانی سلام دیگ انت، السلام علیکم گوشگ ء، وعلیکم السلام گوشیں کہ برات قدیر واحد مدام سلامت بات ئے، تئی توار ماشاءاللہ صاف انت۔ اے جاہے نام کنڈ ملیر یا کنڈ ملیر انت؟ کنڈ ملیر بازار ء نام انت و دریائے ہم نام انت۔ کٹگیں تئی جواب۔ اچھا، اے دیریگیں میسج بوتا، بانی ءَ دیم داتا، نگبسرا ما پدا وانگا نے۔ جی او کٹگیں، تو زانتا، تئی واسطہ گڑا کلیپنگ بانک بانی کہ تو زانتا۔ او سلامت باتے تئی دپا پکندگ پر و شکار بات کہ شما مدام کائے مارا گوش دارے، جستے راستیں پسو داتا۔ نوں شما دیئے کہ ما بار بار گوشتا، چوش گوشتا، ہاوڑ گوشتا، سرجمی گوشتا، نوں شما زانتا۔ تئی چاچے پسو کٹگیں، اے کئے؟ اے کٹگیں، کئے کٹگ، کٹگ۔ جی ہاں۔ مئے گوما ہمراہ داری کن دشت گت وڑ بازار چی مئے بانکیں سنگینیں گوہارے دائمی گلیں گوشداروکے ریڈیو شیدائی تا بگوشی رد نبے۔ کوثر کریم گوشیں کہ سلام سر، تو جوڑ وش ئے؟ بالکل تئی سر مگوش، بلے لالا بگوش، تئی لالا وشیں، جوڑے برابریں۔ یکے جواب کلیریں، دومی جواب نزاناں۔ کلیریں، لج نہ کن کلیرا کہ بے تاک برگاں۔ اے ہم راستیں خبرے۔ دگہ مئے گلیں گوشداروکے ارشاد کریم، جستے جواب کیٹگیں۔ ارشاد کریم لک منت وار، کیٹگیں بالکل۔ نوں تو زانتا، او تئی واسطہ ہم کلیپنگ بہ بی، گڑا ظلم مہ بیتیں، بلے چون کناں کلیپنگ بوگا، بلکنا شما اشکنگا شمئے دپ چا کندگا پر انت۔ جی ہاں، تئی یک چاچی ءِ پسہ کٹگیں۔ جی ہاں، کٹگیں۔ شما داتگاں۔ جواب انار انت، انار نہ انت۔ مئے گوما ہمراہ داری کنگا انت، مئے گلیں گوشداروکے سر، جواب کٹگ انت۔ Self praise is no recommendation, self praise is no recommendation. ودگلائے دپی ماز بوا کا۔ ما ہم ہمے گپا گوشیں، انگریزی گوشن self praise is no recommendation. دشتی پری گل، پری گل دشتی، دشتی گل پری۔ اگا اے وڑے بکنے بزاں دشتی گل پری بی، بلے پہ تچکا نامے بگرے پری گل دشتی بی، چاچے پسہ دیگا کہ روگنے، منی ہیالا روگن چو بوت کنے، بسر چوش کنے شما زمان کے پری گل۔ جی، تو یار پون چست نہ کنے، خدا بی کہ من نہ دیستگوں۔ منا ہیرونکی مسیت مگیت۔ بہرحال، ہیرونکا مسیت ہستیں یقیناً۔ ما تئی فون گپتگا، بلے تئی واسطہ انگت یک پیکیجے کہ تو مارا ٹیلیفون بکن، من تئی ٹیلیفون ہنچوکا بگنداں من ہوارے گی جانور جان، منا ہچ تئی سرا زہر نیتیں۔ او من بہرحال پہلی و معذرت لوٹیں چہ تو چے کہ تئی ٹیلیفون اوور سائٹ بوتگا، بزاں من ندیستگا۔ نازش گوشگیں آپسرا چے ریڈیو توار شر انت، مرچیگیں دور بٹاک والائیں مردمانی، سک باز بٹاک والائیں مردم است۔ بس قلم کیسگ و نوکیں گد، ٹش ء پش۔ کردار ہچ نیست، او ہچ زہم بی نہ جننت، او ہر وڑیں مردم، شرپ آہانا نیستیں۔ پدا اے مردمانی سرا بیسہ و بھروسہ جلدی ہم مردم پروشیتیں۔ سر، سوتی نبیل قادر وفائے وفاہا منا صد سلام انت، وفائے وفاہا منا صد سلام انت۔ گڑا خالد جان شے پٹ و پول بکن نبیل قادر توارا کہ باز جوانیں پربندے۔ وہد پاس وتی گڈی سیمسراں سر بوتگ۔ اے دیوان شمارا چون لگت، چون دوست بوت، اے وتی فیڈ بیک ء شما دات کت کنے آؤکیں روچاں۔ اگاں آؤکیں روچاں مئے دیوان تچک تچک نہ بیتیں، گڑا ما جہد کنیں کہ ریکارڈنگ پروگرامے ریکارڈ بکنیں، پدا ما راہ بدییں HPT ء شنگ و تالان بی۔ نبیل قادر توارا چونیں دوچے تو پشک جانا جتا، یک کجام یک سوتے نبیل قادر توارا شمئے کلانی گوشانی ندریں لوٹیں، چہ شما چہ اجازت و پہلی لوٹیں و واجہ انور ہیرونکی دزبندی۔ ہمے امید چہ پر امید کہ تو مارا پہل کتا دیمتری پروگرام بہر زورے دل تپرکہ نہ بے۔ سلامت باتے، گوشدارے، وشیاں زیبدارے، پربند تہنا انور ہیرونکی تئی نام ء ندر۔